Ema senenai, ema senenainko. Jonironki iká iki nete xabataitian yomera ikai. Kakin boá iki mishkiti betan wanin pia. Moa nontin toxbaxon oinnaronki iká iki, jene napomeakon ronin pikota. Joni yoyo akin yokata iki roniman. ¿Jaweakiri mia neno? Jonin akai yoikin: Eara yapa benai joke nokon bakebo pimanoxon, ikaxbira en jawebi merayamai. Jatian akai roniman neskáakin: En mia yapa icha menibanon, min bakebo min jawékiakinnon, ikaxbi tsoabi yoiamawe, jainoa min yapa bia. Jonibaonra ea benaxon yapa keyonake, itan ea jatsan akanake. Jaskáaxon roniman, yapa jawen bakebo betan piti senenres menia iki. Jonin boxon, jawen awin itan bakebo pikina iki. Ikaxbi jonin senenhayamaa iki roniman yoia, keshá tenema ixon, jatíbi joni ja jeman ikábo yoia iki, jainra piti icha jake akin. Jaskáaka jonibo mawekaakana iki, yapa benai boí ja iaman. Ikaxbi jawebi merayamakana iki, moa ronin wetsanko taxketa iketian, itan roniman onanna iki jonin jato yoia. Jakopira, noa westíora jawéki yoikana, timenbires keshati atipanyamake, itan piti senenres non yomerati jake.